Nupa kara, nunghak tlangvalin hmangaina kara. Lalpan a pek che i kawppui laka i lung a awi thei naw a ni chun, Pathien laka khom i lungawi ngai chuong naw nih. Johan thawnkhatna bung 4 chang 20 a chun, mi'n Pathien ka hmangai ti sien la, a unau theida si sien la, ama chu khelhlip a nih. A unau a hmu zing ta hman a hmangai naw chun, Pathien a hmu ngai naw chu iengtin am hmangai thei a ta. I kawppui chu i enkawl ṭha thiem le nanga hluong a ta. I enkawl ṭha thiem naw ruok chun nang ngei sukhmingsietu che a ni ding a nih. Nuhmei chu an lawmna, an lungngaina, an lungsenna khela thil thar an nei chenin lawmpuitu le hripuitu ding an mamaw hlak ti hre la, hri thiema, duot taka, an thu le hla daw thei taka ngai hlaktu chu nghet takin an chel hlak. Pasal nawk ruok chun nuhmei fai, nupa nuna sukhlimtu, ngaisaktu le inza thiemtu chu a thlak hla naw thei naw a. Peter thawnkhatna bung 3 chang 7 chun, nangni pasalhai chuong ang bawkin nuhmei hi belkoi awl lem an ni lei le, lunginsietna hringna chu changpuitu an ni leiin, chawimawi pumin hrietna ang peiin in nuhmeihai kuoma um ro, in ṭawngṭainahai hlua a um nawna dingin. Aw nuhmei, i pasal i thuhnuoia i sie hin i ropui pha naw a. Efesi bung 5 chang 22-a, nuhmeihai, Lalpa kuoma in intuklut ang hin mani pasalhai kuoma intuklut seng ro. Mani pasalhai khek khuma hmusit rak rak mi chun ama chengna in ngei a inban chu a reksiet a nih. Thuvar bung 19 chang 13-a, nuhmei inhal ching chu ruo ching ni ang a nih. Pasalhai inza thiem mi chu inza umnaa inthuomin a um hlak a. A pasal chawimawi thiem mi chun ropuina lallukhum a khum hlak a. Thuvar bung 31 chang 10-a inthokin 12 chena, nuhmei ṭha ringum chu tu'n am hmu thei a ta. A hlutna chu lungmantamhai nekin an sang dai a. A pasal lungril chu ama chun a ngam pah a. Thil ṭha tlaksamna hrim hrim nei naw nih. Ama chun a dam sung ni po po chun a thaw ṭha a. Nuhmei invet chun a pasal a ngainep a, ama khom mihaiin an ngainep vat hlak. Nuhmei var chun a pasal a ngaisang thiem a, ama khom mi ngaisang a hung ni vat hlak. Tita bung 2 chang 4 le chang 5, nunghakhai chu an pasalhai hmangai ding dam, an nauhai hmangai ding dam, lungril fel taka um ding dam, inthieng taka um ding dam, mani in sin thaw ding dam, ngilneia um ding dam, le mani pasalhai thu thua um dinga an inthunun theina dingin infui rawh. Pathien thu chu hrilsieta a um nawna dingin. Nuhmei invet chun thal angin a pasal na takin a kuoi a. A kuoina po le a laka inthoka hla taka um dingin a kap suok hla ting a ni si a. Thuvar bung 14 chang bula chun, nuhmei var chun in chu a bawl a, nuhmei invet ruok chun a kuthaiin a ṭhek hlak. Nauhai ta ding khomin nu le pain Krista lungril an ngaihlut chun, an nauhaiin ngaihlut ding indik tak an ngaihlu a. Sungkuoa boruok a hrisel hlak. Nu le pain suol lampui a hraw hmaa, nauhai buoipui ṭha pei nawhai hin suol laka an hliem hnungin ṭap pumin an buoipui nawk tho tho hlak. Vawisunin Lalpa rawn zingin inchuktirna ṭha pe la, ra ṭha tak i la hmu ding a nih. Thuvar bung 22 chang 6-a chun, naupang chu a lampui ding chu inchuktir la, a hung upat hnung khoma chutaka inthok chun pet ngai naw nih. Khawvela deihlim inhawi tak chu hmangaina le inngaisak tuona thlazar hnuoi hi a nih. Johan thawnkhatna bung 3 chang 18-a, nauhai, thu chauin inhmangai naw ei tiu. Ṭawngbau chauin inhmangai naw bawk ei tiu. Thilthaw le takin ning zetin ni lem raw se. Sam number 133, chang 1 a inthawkin chang 3 chena. Ngai ta, unauhai, inngei diel diela um khawm hi a va ṭhain, a va inhawi de. Lua hriek hlu tak, khakhmula luong thla, Aron khakhmul ngeia luong thla a, a zakuo fuol hmawra luong thla ang kha a nih. Hermon daidaw Zion tlanghaia thla hlak ang hi a nih. Chutaka chun Lalpa chun malsawmna thu a pek a, kumkhuo hringna dingin. Harsatna ei tuok a, pan dinga ṭha tak chu Doctor Lal Isu hi a nih. Damdawi ṭha tak khawm ṭawngṭaina hi a nih. Sam number 34, chang 19 chun, mi fel rinumnahai chu a tam a, nisienlakhawm chuong po po chun Lalpain a sansuok hlak. Hringnun damdawi ṭha tak chu damna famkim neitu Lal Isu hi a nih. Doctor-hai beidongna hmuna khawm um a, Immanuel, Pathien a nina a suklang hlak. Sam number 34, chang 8 a inthawkin chang 10 chena. Aw Lalpa ṭhatzie chu intem sin hrim ta u. Ama ringna innghattu chu a ham a ṭha. Aw a mi inthienghai, Lalpa chu ṭi unla. Ama ṭituhai ta ding chun thlaksamna hrim hrim a um si nawh. Sakeibaknei vanglaihai chu an thlasamin an phing a ṭam hlak a. Lalpa zawngtuhai ruok chun thil ṭha hrim hrim thlasam naw ni hai. Sam number 118, chang 8 a. Mihriem ring nek chun Lalpaa ringna innghat hi a ṭha lem a nih. Hebrai bung 13 chang 5. Ama ngeiin iengtika khawm thlathlam naw tawp ka ti che a, maksan naw bawk ka ti che, a ti si a. Mihriem chun fesan deu zing hlak a ti che a, Pathien ruok chun iengtika khawm thlathlam ngai naw ni che. Deuteronomy bung 31, chang 8 a. I hmathuoitu chu Lalpa ning a ta, i kuoma um pei a tih. Inhlawsamtir naw ni che a, mak khawm maksan naw tawp a ti che. Ṭi naw la, zam bawk naw rawh, a ti a. Mihriem chun sukbeidong zie hlak a ti che a, Pathien chun a suktlawm ngai naw ding che. Sam number 147, chang 3-a. Lungril natnahai chu a sukdam a, an hliemnahai chu a tuom hlak. Mihriem chun sukna zie hlak a ti che a, Pathien chun i natna sukdam nawk zie hlak a tih. Mihriem chun i mittui inluongtir zie hlak a ti che a, Pathien chun i mittui hruhul pek hlak a ti che. Sam number 20, chang 7-a. Ṭhenkhatin tawlailirhai an ring a, ṭhenkhatin sakorhai an ring a, keini ruok chun Lalpa kan Pathien hming chu lam lem kan tih. Lalpa hi a ṭhang naw chun khawlai hmun el khawm hi hmun ralṭi le inlauna el an chang hlak a nih. Damsung nun hi kum tam tak suksei nek chun Lal Isu le damsung hun hmang ṭhat hi a hlu lem dai a nih. Damsawtna amanih, ropuina amanih, hausakna amanih, Pa Pathien ṭhang lo chun thil iengkim el hi iengma lo el a nih. A malsawmna ei dawnghai khawm hi amain a mi veng pek naw chun mi sukṭaptu el a ni nawk hlak. Thuhriltu bung 8, chang 12 le 13-a. Misuol chun thil ṭha naw vawi za thawin a damsung nihai chu suksei tho sien khawm, ma thei lovin Pathien ṭituhai ta ding chun ama hmaa an ṭi leiin a ṭha ding a nih ti ka hriet a. Amiruokchu mi rilo ta ding chun thil ṭha naw ni a, a damsung nihai khawm suksei pha naw bawk a tih. Chu chu hlim ang el hi a na, Pathien chu a ṭi naw leiin. Thil dang po po neka Isu sie hmasa hlak sungkuo chu a ngir suok hlak.